Ta sjun Salmos 34, jich ya yal te sjun te Diose: Albeyel sk'oplal yutsil yo'tan Kajwal. Ya kalbey yutsilal sk'oplal Kajwal ta spisil ora. Ya me xlok' ta ke ta yalbeyel sk'oplal spisil ora. Te jo'one toyem k'inal ya ka'iy yu'un te Kajwale. Te ja'ex te pek'elexe, aya awa'iyik stojol, binuk nax me awo'tanik yu'un. Jun nax me ya kak' jbatik ta stoyesel sk'oplal Kajwaltik te stalel ay ta ich'el ta muk'e. La jle te Kajwale, la stsakbon jk'op. Jich jilon ta libre yu'un spisil te xiwele. Te mach'atik ya yilik Kajwaltik, ya xnoj jilel yutsil yo'tanik. Sok ma'yuk bi ora ya x'ak'otik ta k'exlal. Awun te mach'a obol sbae, te Kajwaltik la ya'iy stojol. Jich la yak' ta libre yu'un spisil te swokole. Te ch'ul abat yu'un Kajwaltik ya skanantay sok ya skoltay te mach'atik ya yich'ik ta muk' te Kajwaltike. Pasaik prueba te Kajwaltik, sok ilawilik te ja' mero lek stukel. Bin nax yutsil te mach'a ya smuk'ulin yo'tane. Ich'aik ta muk' te Kajwaltik, ja'ex te yu'unex stukel. Ma me ayuk bi falta ya ya'iy ta yo'tan te mach'atik ya yich'ik ta muk'e. Te jk'ulejetik ya me xk'atp'ujik ta me'ba, sok ya me xwoklajik yu'un wi'nal. Yan te mach'atik ya sle te Kajwaltik, spisil bila lek ay me yu'unik stukel. La'ik kal-jnich'nab, aybon awa'iyik stojol jk'op. Ya jp'ijubtesex ta yich'el ta muk' te Kajwaltike. ¿Ya bal ak'an xkuxinat bayal k'aal? ¿Ya bal ak'an awa'iybey yutsilal te akuxlejale? Koma awe ta yalel bol k'op jiche, sok ma me xawal lotil k'op. Koma aba ta spasel te bila ma lekuke. Ja' xapas te bitik leke. Ja' xale te lamal k'inale, a'telina spasel. Te Kajwaltik ya skanantay te mach'atik toj yo'tanike, sok ya ya'iybey stojol sk'opik te k'alal ya yawtayike. Te Kajwaltik kontro ya yil te mach'atik ma lekuk ya'telik. Ya me stupbey ta balumilal te sna'jibalike. Te Kajwaltik ya'telinej ya'iybel sk'op te mach'atik toj yo'tanike, sok ya yak' ta libre yu'un spisil te swokolike. Te Kajwaltik nopol ay ta skoltayel te mach'atik lajemikix ya ya'iyik, te ma'yukix bi ya smaliyike. Te Kajwaltik nopol ay ta skoltayel te mach'atik lajemikix ya ya'iyik, te ma'yukix bi ya smaliyike. Te mach'a toj yo'tan ay swokol yu'un te bitik amene. Ja'uk me to te Kajwaltik ya skoltay lok'el ta spisil. Te Kajwaltik ya skanantaybey spisil te sbakele, ma'yuk ni jch'ixuk sbakel ya xk'asbot. Te Kajwaltik ya skanantaybey spisil te sbakele, ma'yuk ni jch'ixuk sbakel ya xk'asbot. Te mach'atik amenik, ja' nix ya xmilot yu'un te bila amen ya spasike. Te mach'atik ya yilay te mach'a toj yo'tane ya me yich'ik castigo. Ja'uk me to te Kajwaltik ya skoltaybey xkuxlejalik te abatetik yu'une. Ma ba ya yich'ik castigo te mach'atik ja' ya smuk'ulinik yo'tanike. Ma ba ya yich'ik castigo te mach'atik ja' ya smuk'ulin yo'tanike. Dios me ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.